Hai, sakantikon rimchaksoenga ia angni Mangsang Blog channel-ona. Indakeming ripengrang, anga ia Chest Official Garo ingipana bang·gija aganatna gita am·engamo. Indakeming Chest Official Garo, anga nang·na aganatenga. Nang·ni agangipa kattani gimin anga bang·gija aganatna gita am·paenga. Indakeming Chest Official Garo, na·a knatimbo, na·aba saksa media-ni mande ong·pani gimin angaba nang·na bang·gija aganatna gita am·paengamo. Indakeming Chest Official Garo, na·ara mainasa me·chikrangko agananiko dakenga? Chest Official Garo, anga nang·ni agangipa kattako, ku·rangko knaora, nachil samsachi knatima, samsachi jokangamo. Nang·ni agangipa ku·sikko name nikja, aro A·chik jatna agan bewalani kattaba ong·ja ine anga an·tangde nikritna gita man·a. Uni gimin na·a indakgipa kattarangko aganjaode namgenchim. Aro mija batanggimin somoioba na·a aganaha, aro uako nangaba ong·eba nikaha, aro agantaitaianikode anga nikja gita nika. Na·a jekon skango na·a aganachim, uan ong·aha. Aro da·oba na·a an·tangan badila ra·ataniko daktaienga. Jeko na·a skango aganaha, uan ong·aha. Changni changde aganaba nangja. Aro na·ade me·chikrangni bimangkoba toe agana. Na·a an·tangan ma·sia ong·ode maina uarangkora agana nangkuenga? Chinggita dake mande skana, kratcha·chakgipade uandakgipa kattarangkode knana namnikja aro knadika. Uni gimin na·aba jikgipa ra·pa ong·ode, me·chikrangni bimangkora ma·sina gita man·a, nama aro namgijako. Ma na·ara jikgipa ra·srangkuja? Anga chanchiata na·a jikgipa ra·kujakon, indaken me·chikrangni bimangko seltagijagipa bimingchi minge agananiko dakenga. Uni gimin Chest Garo, anga nang·ko ka·a nange aganatade ong·ja, indiba nang·ni video-ko nike anga agananiko dakpaenga. Na·aba mikkangchi indakgipa kattarangkode aganpanabe. Maina an·ching A·chikska, jatskana kraani ong·ja. Indakgipa bimangrangko agane rogenchim ong·a ong·ode. An·ching me·asarangde me·chikrangkode agana gita man·ja. Me·chikara me·chikskasa agana man·a. Me·asara me·asaskasa agana man·a.